Wayishilizi wandzani wahe le daho la Tropic FM, pvosa na salamu ndo zahanyu, ngarimbushiriyaoni kheri na salama na amani. Riwaswili o usiku wa leo wunu tarehi 3 ya novembre, ngaridjihundrao hunu Volovolo, ikao o usiku wa leo wunu ngarifanyo mna micro-trottoir, ikao riparisa ye mwananyasi Langaji. Langaji ikao ngamumdjuwao, leo wamono hama Langaji uhala furaha, ngawena furaha, ngu ani hata ngodjiteso, hurende zabari, ra salamu wa Komori wahishiye, pvadzima ne le daho la Tropic FM, kausi hwamba, kozidjo hudja zidjo hukasirini, kozidjo hutsatsaya, sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipvepveyao, asi hazi hauhusi, shiwari, hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Langaji, ra salamu wa Komori wahishiye. Watukufu, wazalendo mlo harumwa eze ntsanantsa harumwa dunia na hunu ndani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam, furaha hindri ndo uloniyo harumwa ze ntseho ne ziungo zahaho hindri tekeleza. Ye furaha niloniyo ngamdjiviwa. Mana tsikatsaba ze voti zinu tsina uzindjiya. Sha rangu naelewa ukana yele djuwa laho Sud, zo zo mbili, mana ze Sud zo mbili. Ngapvo e Sud ya Fumbuni, ngapvo e Sud ya Hambu. Labeka. Mana harumwa match pvo ka plambe, karisaba horaji. Ngapvo docteur Burhan. Yawo madocteur wa roho. Yenga mdje pasira docteur. Wamba likulli da'in dawa'uhu illa al-mauti. Wawo, madocteur wawo, wawo wapvehwa wadjuwa hifadhwi wanadamu. Hayini mbade lodi zingoni ngedjo roha bado hufa. Allah. Hufa. Allah. Yo docteur kashindi. Allah. Ahele daula hentsi nu nde madocteur wawo. Docteur Mfumbuni, ne docteur Singani. Allah. Sitsandzeno ne sahuraji. Kangarishimiliyao. Ola ngena bundjilo ngarodo hula, ola ngena bundjilo ngarodo hunu. Mana yo kipundzi ma yende heli. Wa wetso heya première division, yetso heya tete. Kutsimhara, kutsimhara Langaji. Kutsimhara. Zona kandza nambe. Nyinyi juzi, mwakahula ngarimdjuoni, sirula hunu leo ngaramlanao. Djari mwambeni ukana. Mwamba kale djuwa litsambaliya, ele djuwa kalidja tsambaliya. Allah. Ele djuwa mwamba mlitsina mwo, ele djuwa kalidja tswana mwo. Allah. Mimi katsimwambiani, mimi hata Sambi. Sha heni mdru wa Sambi. Eka wandru wa hamba rende, hau kamba ridunge ola, hau wandru hamba ridunge ola. Pourquoi pas tsohenda? Candidature sa ziroha, ngarombo Mwenyezi Mungu wandru wa wazi. Sha mwene sahuraji. Heni mdru utsukenda candidature nda mwezele izo. Nafanye o seno kuru o mahala ontsi piya. Wakentsi mkontsi wakane wandru, o mahala iho wake matso. Ndahu na ndahu. O seno kuru, heni utsukahenda, nakane mdru wahe iho. E maprésident de bureau kwena kuka wahao. Heni wandru piya ngotowanyisa. Ze janibu wakane maprésident de bureau, ngeze PV ngasongo tolo ndo fese photocopie. Eze raison ngwatowa to seno tsuka towa lwa chimlise. Apvo vota sahisa. Voti nguhibwa na pva. Aruhambiyao mtukufu. Allah. Hase rais. Allah. Uliyo warwariya. Washilwa ne mwana shuwa ayi mwana ho Maître Mahamudu. Allah. Nidja ruhambiya ukana wakati usa udja ngodo zaho. Allah. Ngarilahao le jeshi. Ikanga si fier. Izo roho zatru zende. Sha rihundre maesha yahatru nanyi, yadjoka mema, yahentsi ya Komori. Allah. Ngarandzao wana wa Komori walo pvondze waredjeyi, no makandida walo pvondze wana Komori no waredjeyi, wadje wafanye hazi wangarwana nyawo, watrese candidature zahao, Allah. Bayi ni ndentsi hanyu, ole waheni bavu, wendji warenge mwana hawo. Hembeni wendji warenge mamatu. Fulani wendji warenge Hassan Hamadi. Wontsi piya, et cetera, international wavumbue. Waparo. Namredjeyi mdje. Waparo. Ridje rende harumwa nkomba ya homa haunu, be nkomba ketsi hule, ngarandzao. Terketsi rifikiri, rifanyeze alliance, rishinde rudjo mwembo idingohi. Mana ngamwonao etabu ilo harumwa mdji wa ezi. Ye madji par téléphone. Ama wandru walona mahitimiyo, mdru kutsu ngondro wahe, wandru walemba ndro hawo. Allah. Yawo nde madji. Moroni, eze la pompe zindja mtukutu. Ngamwonao ye tabu. Amwambiyo ne mitsindze, mrambushihane ze tabu zilo harumwa entsi inu. Mwono wandru wa ulawa hunu piya. Mwono watolwa harumwa ntsi. Allah. Mwono e crise ya harumwa entsi, mwono e coronavirus. O wandru wanu kweli bo wa Komori ngamdjoka wabule magoba, wandjia harumwa midji yahanyu. Mwana Malangadji. Ngodjini kosiri wana. Kamdjaka wabula harumwa mabango wandjie. Mwana Malangadji, amoto nusu suala. Ngodjini kosiri owanu ikao wasa wadjipro, wa ani ngwandao harumwa zehele wende washindane ne mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Ngodjini kosiri ko wanadamu wao, ani bandhi yao kwatsi ndayi. Ngamina yakini, eka, ha? Hasa Rais Azali, hasa périmé harumwa entsi ya Komori. Namnadje? Mana ngaridjo ukana, hayini voti kadja paro hundra voti za kirasmi. Hayina 12000. Ngaresheleo tarehi. 2019 ahundru. Ya shuma, na mradabi harwari yarenge za bure. Hadja djuzi ende za bure. Ngaresheleo siku ya himilwa ni Sambi, harendwa zema hende halibimbi, yetsi haki. Umana Sambi yaliyo, ye Djiburili ndo wadjao, ndo wadjo dja wamtowe malaliyo, eze kweli ziparihane. Allah. Sha endziya wayitsenga, yo nde ndziya udjo upvira, ndo no wananyaho. Allah. Ha wakati ka Wakomori maudu, wandzo voti za kihalali. Allah. Sha kwatsutsaha voti za kiwidzi. Allah. Na voti za pvwe majeshi wandjo midjini. Allah. Wandjo mabareni. Allah. Wadje waturubule wananyao. Allah. Ele jeshi wasa waelewa. Kana no, mana ze tabu zihundra maraya, Allah, zihundra le jeshi. Allah. Ze tabu zihundra warontsi piya, ngazihundra ze famiyi zahe majeshi. Allah. Yapvo leo, wana kaudja warumila mana ilamba hifadhwi yahe ntsi ya Komori. Allah. Sha ila tsi hifadhwi ya maudhui ya mna groupe. Allah. Ngamzone Swauradji, ngami furahani. Tsena mi furahani, pvo ridjo ka unamu. Ndjeni heze mna djimbo ke yalilatsehe. Labeka. Ndjeni bezena. Karibode, pvo rilo na mori zonao. Karibode, pvo rilo na mori zonao. Allah. Owazandza, owatsuzandza ngwazonao. Karibode, pvo rilo na mori zonao. Iyo nde tarehi. Sha mhuu wahe daula hahana djimbo lahahe. Henu tukana kandidati. Ngandza djaone sabila yahe, ngeze kandidati. Ye mhuu wahe daula, mwana Malangadji, hahana djimbo lahe ya kuliheza. Fakhamat al-Rais hamba. Wasaya wadjao. Wasaya wadja, wasaya kwadjadja. Wafanya nayi, ala kulli hal. Ngwambo leo inu kana uheza. Iyo ne mana nakauheza, kayalilatsehe. Yewa. Iyo ne mana nakauheza, nge mna djimbo wa mwiso la nakamuheza. Allah. Ndjeni nimwambie ukana, kapvatsi wasaya wadja, wasa kwadjadja, wandru piya ngwadjao. Ye maranya wa Komori wa, ngudjo wambia namnadje lirizie. Ye maranya wa Komori walo, ye maranya wa Komori, omidjini, walo ho pvondze no walo hundani. Namfanye bila wakati ya Apache. Hudja hata hudja Faiswali. Allah. Hudja Bapale. Allah. Hudja ze tabu ne crise lo mwentsi. Allah. Ne ze tabu za misomo. Ne ze tabu za lapitali. Allah. Ne yanki bantsi tsongo rondo pvondze. Allah. Wale wane mi doublum. Haya, ha triple mishahara lo niyo. Allah. Ya umaesha personnel yahe le no rwahe. Allah. Lelo mfatsa na tsi nde mfa lelo karina kubali. Ngaridjo hulowa. Allah. Ngaridjo wana. Allah. Nweze voti zipvire namna za lazimu. Ngarandzo amani, mwanama. Amani. Pvanu amani wao, yahe ntsi wasite le tsa wao. Wao amani, kamna na upvwazitwa, amani, na ufunga wana. Amani, na urenda nayi. Sisi. Sha raha kudjaona réaction. Abasa. Abasa, ngandzo djimakinishe. Eka système ngandzo ya kaudobali ya ila. Ngodjo amba izo. Yarudi le système inu. Karina ukubali manema sha hatru kartsu yaona ngerje fikiro wana. Amakini. Kasi prêt. Allah. Kasi prêt safara leo. Allah. Shezo na kanza rambe. Ngarandzo ze voti zipvire za amani, kihalali, Naam. amani, inshallah, ya udjo shindwa, inshallah, yakubali, inshallah, welewa watsike widzi, inshallah, wayo ndiyo randzo ritawe widzi, inshallah, wale mwambie nukana, inu ntsi ya amani, Allah, ikanwa beya hatru, ikanwa djomba hatru, Allah, ikanwa na nyasi, Allah, karidja paro na edje zinu Azali yakaudja zifanye. Allah. Halafu ngarandzao rike hama nde zi ya Sambi na Ikililu, Allah, wakubali waroha, ba mtsuta wala warendedje, Allah. watsusagiri. Narambiwe mwana uzalwa pvanu. Zo rikandza ronesa Swauradji, karahwandza, rakwatsandza, ye mfule hasa hahowa. Marahaba mendji. Marahaba mendji washizi wandzani, ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM, woyi mna micro-trottoir, ikao rimparisa mwananyasi Langadji, unu Volovolo, hafanya ze rayi zahahe. Sisi Tropic FM, ngariparao ze janibu zontsi piya, ro walio harumwa ye yezi, ro watsio harumwa ye yezi, wadje wadorongole harumwa le daho djitukufu lahe daho la Tropic FM, ukao si hwamba, ko zidjo hudja zidjo hukasirini, ko zidjo hutsatsaya, sodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusi, shiwari, ha uhadile wa ila lika leo, tarehi 3 ya novembre, ridjihundru Volovolo ntosa na sala.